Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bebewene, kite lanjut mien dialogte. Aku ingeten ku kite bebewene, judul si kite cerakan kelem ni tentang percaya diri. Hana kati ini kite penting kite cerakan, karena memang dele terkadang lagu geh kene Pak Johora ne, kite sebagai jema tue ni, dele waktu-waktu kadang-kadang kite gere sempat berkomunikasi urum kekanak ni. Malah seni menjadi terbalik ke kadang-kadang, Pak Johora ge. Artie ke zaman a kite bayangan bahwasanya komunikasi antara jema tue urum kekanak ni we lebih hana, ike i kota-kota kadang-kadang itu jarang. Betul. Tetapi sekarang ike kite perhatin mungkin di kampung lebih jarang mien. Lebih jarang mien. Ini kadang-kadang i kampung kite perhatin karena jema tue itu kadang-kadang beluh soboh ku empus, ulak iyo, kemudian kite taring i umah, sekolah, kemudian ulak dediang ke beta ge. Ulak dediang, kemudian iyo baru mudemu urum jema tue, kemudian ketika mudemu urum jema tue pe, we nge hek. Nge hek, gitu. Akhirnya gere sempat ni kune, hana buetmu, hana PR sana, ini gere terjadi mien komunikasi i kampung. Tetapi kemudian i kute ni pe ara mien problema-problema si muncul kadang-kadang lagu geh kene Pak Johora ne, ini juga kadang-kadang kite disebabkan karena teknologi dan seterusnya, komunikasi juga menjadi, kadang-kadang sebenarnya komunikasinya tujuannya menjadi dekat, tetapi menjadi lebih gip ge. Ini menjadi problema-problema sebenarnya ari si perin Pak Johora ne, dele sebenarnya si kite nguk petik bahwasanya ketika masa kekanak adalah bagaimana atau kune carae kekanak ni kati murasa dirie atau percaya dirie menjadi lebih kuat. Tentu saja dorongan-dorongan waktu we kucak sehingga we menjadi jema kuat, menjadi percaya diri ini lebih ditanamkan oleh jema tue ke beta ge. Artie jema tue memberi kepercayaan ku kekanak a apakah lagu sine, artie kite tidak mempunyai problema wan fisik, ketika umpamae fisikte pe mempunyai kelemahan, jema tue artie turah memberi motivasi, memberi kepercayaan bahwasanya masalah fisik itu tidak begitu penting, ke beta ge. Ketika ekonomite renah, kemudian turah jema tue juga menganggap bahwasanya oya gere begitu penting. Tetapi misalnya kekanak ni yang penting adalah umpamae kite perin, si penting adalah prestasi misalnya. Mungkin ari prestasi a akan menghilangkan hana si menganggap pe dirie sebagai potensi si melemahan dirie ke. Artie dele hal-hal sebenarnya si turah kite pelajari, si turah kite pikiren kune sebenarnya, ataupun wan dirinte sendiri. Gere kite becerak kin kekanak sendiri. Kite pe kadang-kadang i wan muripte, wan keseharian te, banyak ike-ike ni jema, kadang-kadang kite menjadi jema a gere berani tampil. Begitu ipakati misalnya, aku hana mi ne si kuceraken ke beta ge. Ini menjadi bahwa sebenarnya wan dirinte ara problema-problema, ike kite berpercaya bahwasanya kite gere percaya dengan potensi dirinte si ara i wan ni dirinte. Boh mi Pak Johora, ini ne kan lagu cerak ni kam ne, ketika we a misalnya lagu contoh ku kekanak, artie kune umpamae memilih keahliannya, memilih potensi dirie si paling tepat untuk dirie, sehingga memunculkan kepercayaan. Artie lagu geh kene ko ne badminton mungkin gere nguk, tetapi ara pengalihan. Pengalihan ku ton len ni pe sebenarnya kite menengon ke gere sembarangan ke. Betul. Artie berdasarkan potensi si ara i wan dirie kite tentun, oh, ini ni ko si paling pas. Ike lebih naru ne Pak Johora ke dele hal-hal si kite engon umpamae ketika we kucak nge lagu a kite suat, anu. Artie gere bewen jema punya kesempatan untuk membaca kekanak ni. Betul. Artie dele kekanak-kekanak kadang-kadang i wan masyarakat, ike sihen pe, artie gere tertanam lagu si geh kene ko ne. Oh, main badminton lagu sine. Ya, silakan aja. Mau tahfidz, silakan aja. Artie jema tue gere ara perannya, sehingga membuat kekanak ni kadang-kadang boleh jadi gere percaya diri. Coba, coba tambahan aja. Boh. Jadi, ke lagu sine mungkin karena kite mungkin dekat urum kekanak, jadi ke nguk kite betih ari mungkin ari lahire mi sawah we kune, sawah we sekolah, ke nguk kite betih potensie. Cuman menjadi permasalahan memang lagu ling ni abang sine, ara mungkin jema tue si mungkin lagu bebuet we beluh soboh, ulak iyo, ulak iyo, mungkin gere sempat ne becerak ku kekanak, atau ulak we ku umah kekanak nge nome, atau kena hek, atau kena hek ne we langsung nome, kekanake gere pas becerak atau komunikasi. Jadi seni kati kadang-kadang ara memang, ike ara kendala kune atau jema tue si gere pas sempat menengon perkembangan ni kekanak ni, kadang ara komunikasi urum sekolah ne. Jadi seni si ibutuhkan adalah peran jema tue terhadap hubungannya urum sekolah aku ne. Jadi, ike misalnya kekanakte kite gere sempat kite kontrol i umah, kite kekanak isekolahan. Apalagi sekolah-sekolah yang mungkin notabene adalah sekolah-sekolah yang sudah bertaraf internasional atau bertaraf mungkin high school lah, atau istilahnya berkelas. Atau bahasa kite ini sekolah si jeroh. Sekolah si jerohe atau sekolah unggul. Artinya kan nge ara, jadi setiap guru pasti memahami kune karakter ni kekanak. Ketika karakter ni kekanak, ara komunikasi urum jema tue. Ara, pasti ara pengunen. Pak, kuengon kekanak Bapak i umah sekolah ni lagu ni, lagu nini. I umah kune? Jadi kadang-kadang komunikasi oya turah ara ibangun antara jema tue urum sekolah. Terkadang si menjadi masalah mien, ara jema tue si cuek. Ari tercuek kin keadaan kekanake, ya, terserah sekolah male ikin hana anakku a. Artie terkadang sikap cuek a menjadi menyebabkan kahe kepercayaan diri anak karena gere ara dukungan ari jema tue, oya menjadi permasalahan di lain waktu. Misalnya, ya, ta aku male mayo gere ara pe dukungan ari ama urum inengku, kune aku male kone. Akhire ara penyalahan ku jema tue. Karena hana, kena sikap cuek ni jema tue. Jadi, ike misalnya memang solusie, ike memang kite gere sempat berkomunikasi urum kekanak ni i umah. Jadi, kite istilahnya aktif untuk bertanya ku gurue. Ku guru, ya. Ku guru i sekolah. Jadi, nume kadang, nume TK, nume SD, nume SMP, bahkan SMA atau bahkan kuliah pun, ara komunikasi. Hana kati kite perin nguk komunikasi antara jema tue urum guru, ike nge kuliah dosen misalnya. Ya. Otomatis nomor HP ni dosen ara i mahasiswa. Ya. Artie ke jema tue peduli kin kekanake waktu kuliah, tiro nomor dosen ku anak oya. Win, Ipak, ko semester ini sa dosenmu? Mata kuliah hana urum bapak oya? Si pinjam lo, osah ko nomor bapaka ku ama atau ku ine, kati nguk komunikasi. Ya. Seni ara timbul permasalahan mien, terkadang komunikasi gere ara. Jadi kadang-kadang, maaf cerak, jema tue hanya mumenge ari satu arah saja. Jadi, misalnya ara kejadian misalnya di kampus, ketika ditelepon amae, kena hana kati gere selese ko, hana kati gere wisuda, ko nge semester 14, nge semester 15 male i DO. Alasan kekanake hana? Mak, Pak, ama ine, ndemui dosen lah payah pedeh. Payah, iya. Oya alasanne. Nge demui dosen, nge corete, gere ara osahe solusi. Ini ke pengaduan satu pihak. Sepihak, ya. Ike misalnya mera komunikasi, tiro nomor saya dengan komunikasi yang positif atau komunikasi yang baik urum ku jema. Artie ke ara, apalagi misalnya, maaf cerak, misalnya kite sara suku, pas pedeh ya, pembimbingku udah jema Gayo lah, Ma. Cumen aku ni, cerite kati bapak bercerak urum bapak. Hana kendala si terjadi ko, hana kati ko nguk telat. Ara komunikasi antara jema tue urum dosen, jadi permasalahan tidak miring, jadi balance, kurang. Bahasa lain gere ara kecurigaan. Cara ya. Curigaan, artie jadi ke sara jema lagu pengen ne, umpamanya dosen ni payah dengan. Ibayangne kadang dosen ni tah hana kesibukne. Betul. Kite ya. Jadi, anggapan-anggapan terutama jema tue, ike memang jema tue mera berkomunikasi, silakan. Karena kite pe tidak pernah melarang, misalnya, enti osah ku jema tue nomorku boh, enti osah ku bapakmu nomorku boh, tidak, gere ara larang lah. Ada, ari SD ara komunikasi urum sekolah, SMP pe ara, SMA pe ara, bahkan sampe kuliah pe ara komunikasi ke mera ibangun antara jema tue urum dosen atau jema tue urum fakultas, jema tue urum universitas dan lain sebagainya. Jadi, potensi si ara i anak kan diketahui. Artie, ike pengaduan dari sebelah pihak, ike amae berpikiran positif, ike berpikiran negatif, akhirnya ngencarut ni. Ini sebenarnya dan terjadi. Dan ari masalah-masalah si lagu oya perasaanku dele terjadi. Dele terjadi. Jadi artie misalnya kite umpamae seni ulak ku Takengen. Demu umpamae rum mahasiswa paling kurang ara masalah dirie. Betul. Kemudian ketika masalah dirie, kune we kahe sederie ku amae, mungkin amae kune ku kite. Itu kabar lah. Aku bertanya ke ike ara komunikasi lah ke jeroh. Iya. Artie, amae ipenge cerite ari kekanake. Kemudian amae pe menge cerite ari semelah kite. Iya. Misalnya sara kampus kite, i Win misalnya. We kebetulan mahasiswa Win. Sedere cerite ku amae. Amae demu rum kite. Ike betul memang cerite oya, kite perin betul. Betul, ya. Tapi ike salah, artie agak miring ari kenyataan, kite lurusen. Beta pak, nume lagu noya. Jadi kite ara komunikasi. Artie, ni ama a pe istilahnya ara pertimbangan. Kune kahe menghadapi kekanak a atau kune we turah bersikap ku dosen atau ku pihak kampus lain sebagainya. Dan oya kadang-kadang, oya kadang si butuhan ni. Artie faktor ekstern si ari deret a, oya bisa menjadi pemicu atau cambukan sebagai meningkatkan kepercayaan diri ku kekanak, dan oya kupikir sangat kul pengaruhe terhadap kepercayaan diri ni kekanak. Jadi, ike nge ara komunikasi lagu nini, jadi jema tue pe betehe kune anake, dan ni kekanak pe betehe kusi we melangkah. Artie kemudian ara ini juraga, misalnya ike kite bercerak lagu oya, artie seni dele kite engon begini, mungkin ini apli hana geral oya, akibat noya. Akibat ari mungkin apakah memang kesalahan ni pada lagu sine pembinaan ni, atau memang kesalahan kekanak, kite engon beginilah. Realita wan masyarakat. Artie realita wan masyarakat ni umpamae ke ini ke kite berbicara kekanak. Betul. Jadi umpamae sekian ni kite anggap ari karena ketidakberanian ni lah. Ketidakberanian sesara jema, misalnya, we seni ke dele pedeh kite jema berempus. Betul. We menyuen asam, we menyuen lede, sana, gini ke. Tetapi karena we, hana, yang ape, gere percaya diri ne. Akhire gere berani menjuel. Ke dele ya, umpamanya ketika we anu dele. Lu dele, dele, tapi ketika umpamanya tabar berani mai ku kede. Ini ke sebenarnya perasaanku ara hubungan ni, ke? Nah. Kepercayaan diri, umpamae urum hana si milikie, sehingga gere berani mujajane ku jema ini, ini ya. Ke juga, nah. Nah, ike nengon, ike isini kite kadang seni ya, mungkin bicara jema tue, mungkin oya kati terkadang kerja sama i wan masyarakat penting. Ya. Arti kerja sama hana, saling menguatkan, saling memberi motivasi, saling kite memberi informasi udah dalam masyarakat. Misalnya lagu kite megah kupi. Ya. Maaf cerak misalnya, ara kupite misalnya tengah panen. Nge panen, nge segala macam, ike geh jema si mubeli ku empus rege 40.000 sara tem. Ike kite juel ku jema a 45.000 sara tem. Tapi ike kite langsung mujuele ku toke, toke si memang we si ngirim, ike Takengen misalnya ku Medan kirime. Iya. Si langsung ke kite ku kede si mengirim ku Medan, nah, mungkin nge sawah 50.000, iya, sara tem. Terkadang kepercayaan diri oya memang arti beta, merasa temas dengan keadaan yang sudah ada. Iya. Merasa nyaman. Merasa nyaman daripada hek kite juel ku so, beda 10.000. Arti merasa nyaman ini yang harus dikikis sedikit demi sedikit. Arti karena hana, nume karena nilai rupiah a, tetapi karena mungkin kite untuk meningkatkan kepercayaan diri. Sampai teh, ike kite juel langsung kone, cocok, ko bagi ko lang, ike kupimu ni, ike ko langsung juele sekian. Ya. Kena ara kepercayaan diri a. Akhirnya kadang-kadang toke a pe, boh, seni beta deh, daripada ko hek, rege dis, kami deh muraie. Karena hana, karena mungkin meyakinkan. Jadi ike ara keyakinan terhadap jema dan nilai keyakinan akan meningkatkan kepercayaan terhadap orang lain. Dan kadang-kadang oya, kepercayaan diri oya kadang si turah seni ipupuk. Selama ni hana. Ike antar petani mungkin sudah ada saling memotivasi. Betul. Ya, ko deh juele langsung kone, hana dari pakai toke-toke, langsung kone ke lebih jeroh, ya. Dan lebih anu, misalnya, nguk akar segala macam. Ko perah kendaraan, ko perah kendaraan, ya. Arti, dan oya sampai teh ke terjadi komunikasi yang jeroh, akhirnya ada kerja sama, dan tidak perlu, dan oya saya pikir secara kepercayaan pribadi, dan oya minimal tikik nge ara kepercayaan dirinte. Dan kupikir ike kite engon masalah seni, nume jema petani pelin si tidak memberi, si tidak mempunyai kepercayaan diri, nah. Bahkan jema, maaf cerak, nge S1, S2, S3 pe kadang gere percaya diri. Hana misal contoh, kite contoh, nge ke ara alasan, misalnya male kite mudaftar kin bebuet. Ara alasan we, mungenal alasan. Padahal we sebenarnya ari segi persyaratan nge memadai. Nge memadai. Tetapi hana kati we turah ara mungune ku jema yang notabene mungune a tidak memberikan solusi terhadap we? Ya. Kenapa? Karena we nggak percaya diri. Karena hana, gere betihe potensi diri ike we pane. Oya si jadi seni. Lagu misalnya mahasiswa. Mahasiswa, we jema pane. Tetapi karena gere percaya diri terhadap diri, we nyontek ku jema ogoh. Akhirnya ketika itulisen, ya, perasaanku nume lagu nini. Ni pong a di le, kadang ni pong a betul. Sebenarnya si betul noya. Tetapi arti gere yakin we kin we, nah, jema salah a pe gere yakin we. Akhirnya kepercayaan diri pe berkurang, ku jema pe gere percaya. Iya. Termasuk mungkin ike jema, maaf cerak, misalnya ike tes atau tes PNS lah, atau segala macam. Kite terlepas ari ara kolusi, nepotisme, dan lain sebagainya. Sebenarnya kalau kita memang percaya diri, apalagi seni ike tes melalui CAT, gitu, iya, sistem komputer. Tidak perlu, penting bismillahirrahmanirrahim, tes. Percaya diri. Iya. Artinya percaya diri dengan kemampuan yang dimiliki. Dengan kemampuan dimiliki, bukan percaya diri dengan kesombongan, kita nggak tahu, tapi sok tahu, beda mien. Nah, iya, jadi seni persyaratannya percaya diri, tetapi percaya diri yang dibarengi dengan kemampuan. Karena wan ni Al-Quran, "Wala tahinu wala tahzanu," kene Tuhen, iya, "Antum a'launa in kuntum mu'minin." Jadi kene Tuhen, ike kite memang jema beriman, dalih terih. Ike kite jema beriman, nggak usah sedih. Iya. Tapi arti, ike kite mampu, ko mampu, persyaratan lengkap, kenapa harus takut? Iya. Karena turah terih, persyaratan nge lengkap, nge ara. Kemampuan, potensi diri, nge nume S1, nume S2, nge S3 kite. Hana kati gere berani? Iya. Hana kati turah mungune ku jema si gere munosah solusi? Oh, ike kite mungune ku jema si solusi. Ike misalnya, "Kune ni, Pak, aku ni rencana male daftar lah kin Bintara ni." Mungune ku jema kena masalah. "Kin hana Bintara? Dalih kone. Boleh lawan jabatan." Padahal kite kenak ate ku Bintara, cuma karena salah ku jema mungune, akhirnya tidak, gere ara dorongan ko. Karena tidak ada, gere ara dorongan ari jema a, akhirnya kite mengambil kesempatan. Kenapa? Ike kune jema aku gere jadi Bintara, polan ne le merine dalih kone. Jadi ada penyalahan. Arti hana, menutupi anu ke. Arti sana si salah si kite bueten karena ketidakpercayaan diri itu, akhirnya kite menganggap bahwasanya ara jema nguk kite salahan ke. Betul. Ini sebenarnya menjadi problema. Saya ini ku penonton si umah bebewene, dele kite engon sebenarnya ini menjadi masalah besar. I wan ni muripte sebenarnya apakah urang Gayo, apakah urang Aceh, si bebewene, ini ke kite engon misalnya waktu tes. Ikut tes misalnya ara mahasiswa ku Banda Aceh, padahal potensi jeroh. Betul. Tetapi sewaktu ku Banda Aceh ini ketika geh we ku kite, kemudian munosah harapan ku kite, padahal kite pernah nosah sugesti kite osah. Boh mi insya Allah kite, hana? Boh mi insya Allah kase kite bantu. Oya kata-kata, we, hana? Muncul we semangate, muncul semangate sana. Akhirnya begitu, padahal hana potensi diri nge kuat, tetapi we gere mengakui ada potensi diri. Karena we selalu terikat urum jema len, kan? Betul. Artie ini kepercayaan diri si ara i kite, oya biasae kite selalu mengaitkan urum jema len. Padahal sebenarnya ke wan Islam ke iperin begini ke. Ke hana gerale wan hana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ke bewene arti hana, bewene ulak kone. Ulakan bebewene ku Tuhen, mungkin oya kite boboh umpamae, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad," kan ya? Allah itu tempat bergantung, tempat kembali, sana bebewene. Sebenarnya ini memunculkan geh kene Tuhen, kite turah percaya diri, keta ya. Bahwasanya apapun yang kita kerjakan, sana pe si kite bueten dan kite cita-citakan, serahkan ku we, keta ya, mungkin sebelum serahan ku empue, serahan ku Tuhen, ini mungkin perlu ara pembekalan ku dirinte lagu sine, kan? Arti pembekalan lagu si geh kene kite ni osah begini. Tetapi ingat, si pencerahan jeroh ne penting ara i wan dirinte, karena pendidikan gere menentukan, kan? Betul. Pendidikan seseorang gere menentukan, karena dele kite engon jema gere bersekolah percaya diri kul. Seni jadi anggota dewan deh gitu pe. Karena percaya diri tamat SMA, we ni pake cinguk jadi anggota dewan, kite we berkuasa. Kalah si S1, S2, S3. Dan belum tentu ketika we misalnya menjadi caleg ari S1, belum tentu menang dibandingkan dengan caleg ari SMA. Karena, nah, percaya diri. Becerak deh. Kadang ke S1, S2 ne, dele pertimbangan. Dele pertimbangan. Male natang pumu pe nge terih. Padahal S1 atau S2. Tetapi karena percaya diri, we tamat SMA, percaya diri, becerak jeroh segala macam. Ara dukungan ari partai. Malah bayangnya mungkin ke, "Tamat SMA aku salah pikir benar." Jadi, ara dukungan misalnya ke, misalnya musim caleg seni, ara dukungan ari partai, ara dukungan ari keluarga. Hana si terihi. Keluargaku dukung, partaiku dukung. Aku tamat SMA, ike salah pe wajar, kan, ya, kan? Si gere wajar, becerak salah S2 atau S1 atau bahkan S3. Makanya ke salah baca atau salah kata tatang pumu, ya, cuma. Jadi, seni kadang-kadang percaya diri, ya, timbul karena memang ari pertama memang dukungan. Kemudian, ara si perlu digarisbawahi, memang percaya diri lagu perin abang, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in secara Islam, memang hanya Allah tempat kita menyembah dan hanya Allah kita minta pertolongan. Cuman si perlu digarisbawahi, ketika sudah menyembah Allah, ketika kita sudah meminta pertolongan, wan Islam ara istilah tawakal. Wan tawakal ni kite enti karena nge iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nye gere belajar. Artie wan Islam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dibarengin dengan tawakal. Artie kite nge belajar, kite nge berusaha untuk mencari tentang ilmu yang akan kita geluti, ujian matematik kite belajar matematika, ujian ekonomi kite belajar ekonomi. Ya, jadi usaha juga sudah nge kite bueten, jangan lupa berdoa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cuman wan Islam juga, ketika kita memang sudah percaya diri, jangan menjadi euforia. Arti euforia, kesombongan yang sudah berlebihan, yang si memang dan bangga, jangankan Allah yang tidak, gere senang, kite nengon jema si sombong pe lah gere kite senang nengon. Karena ike kite nengon gati kite baca misalnya wan semiang, "Wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhura." Jadi, kadang ayat-ayat mungkin percaya diri wan Islam memang dibutuhkan. Karena hana, ike Nabi Muhammad gere percaya diri we, gere mungkin Islam sawah seni ara. Urum kondisi seluruh we kira-kira mempunyai kelemahan urum jema len. Betul. Nabi Muhammad gere pas mubaca. Nabi Muhammad, boh mi, Ama Ine, saudara saya Rama ini, parami kite lanjut dialog, kite sama kesempatan ke berita komersial si male lalu.